Tifingriatnak hmanin a thuk sawn le a kau sawnin kan tlun ih duhdawtnak a neitu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. RVA Falam Service. Tuihni ih kan siar dingmi Baibal cu Matthai bung 9 cang 18 ihsin cang 26 tiang a si ding ih, a thulu ah na zum vekin na ngah ding timi a si ding. Tuihni ih kan siarmi sungih kan hmuhmi pawl cu an zum vek rori in le an zum vek cekci in a ngahtu mi pahnih ih thu kan hmuh ih, cuihsin a zum lotu pawl cun an rak hnihsan men thu khal kan rak hmu. Cucu zo pawl an si ti le a fanu a thimi Judah mi bawi pakhat le kum 12 sung thi a suakmi Jesuh ih puanzim a thamtu nunau nu le a zum lotu ah thiraltu mipi pawl an rak si. Judah mi bawi upa pakhat cu a duhdawt zetmi le a sian lo zetmi a fanute in a rak thihsan. Cutikah a cuih bawi upa cu riahsia le ninghang in mitthli thawn a fanute ih ruak kiangah cun a rak ṭap. Cuih a ṭahmi cu minung lam ih a tih thei umsun kha a rak si. A fanu hrangah zianghman a dang tih theimi a rak nei nawn lo ih, asinain cumi lai ahcun Jesuh ih thu le hla a rak thei. Cule veten cuih thu a rak theihmi Jesuh cu a rak pom ih a rak zum. Cuih a zumnak cu a fanu ih ruak kiangah topi men loin a zumnak cun a kaitho ih a zummi ih a umnak hmun Jesuh hnenah cun a va feh. Cutin Jesuh hnenih a va thlen tikah bawi a si ve ko nain, mi in an upat zetmi a si ve ko nain, cupa cun a thinlung ah Jesuh cu, "Nang cu bawi hmuahhmuah lakih bawi bik na si," ti langternak ah Jesuh ih hmaiah cun a khuk a rak bil ih Jesuh hnenah cun hitiin a zumnak cu a rak phuang. "Tubaite ah ka fanu cu a rak thi, asinain a parah na kut na suan ahcun a nung sal ding," a rak ti. Himi hi ṭongdang in kan vun rel a si le, "Bawipa, nang cu tuah thei lomi na nei lo ti hi ka lo zum. Na zaangfahnak cotlaktu i siter ve hram aw. Na zaangfahnak dongtu ah i tuah ve hram aw," ti thawn a bang aw. Cutikah Jesuh cun zaangfahnak thawn a fanute cu nunnak pe dingin cupa cu a rak thlun. Himi hi Judah mi bawi upa a timi hi Luka sungah le Marka sungah cun sinakok uktu Jairus tiin a rak ngan, asinain Matthai bung 9:18 ah cu a hmin a ngan lo ih, Judah mi bawi a ti ih, tuih ka simmi hi Matthai sungta a si. Cutin Jesuh in a rak thlun lai ahcun lamzin an rak feh lai ah a dungthluntu pawl khal cun an rak thlun ve. Cumi lai ahcun kum 12 sung rori thi a rak donghmi nunau nu in Jesuh cu a rak zum ve ih, asinain cuih nunau nu cun a zumnak kha a ka in a phuang suak lo ih, a thup tein a thinlung muril ah a fek taktakmi, a hnget zetmi zumnak cu a rak nei. Cuih a zumnak cu ziangtluk tiang a zum ti le amah Jesuh rori in ṭayavuan in a ka ihsin damnak thu ih pek lo hmanh ah, "A kedam si maw, a thilri a hnipuan pakhatkhat te tal ka rak dai ngah a si le ka dam tengteng ko ding," timi hi a rak zum ih, cuih a zumnak thawn Jesuh cu a dung ihsin a rak dawi ih a thlun vivo. Cutin Jesuh cu a rak man ngah tikah zumnak thawn a puanzimte cu a rak tham ngaingai tikah a zum vek cekci in cutin a rak dam. Cutikah Jesuh in a dung a her aw ih, cunu cu a zoh tikah, cutikah cunu ih thinlung ahcun, "Ziangtin i ti pei maw?" ti hrawngin thinphannak thawn a khat men thei. Culai fangah Jesuh cun duhdawtnak le zaangfahnak mithmai thawn a rak zoh ih, "Aw ka fanu," a rak ti ih, aw ka thlum ten, "Ka fanu, na thinphang hlah aw, na zumnak in a lo damter zo," a rak ti. Cutikah cunu cu a rak dam ngaingai. A zummi hi a fiang ih a zum vekin a ngah. Cuih nunau nu cu lungawinak in a khat. Damnak famkim a ngah ih Jesuh a zumnak thawngin taksa lam damlonak in damnak a ngah. Mi ih hrial reromi, mi ih ningfihmi, mi ih hnonmi le mi ih ṭihmi mi thiangfai lo dinhmun sinak ihsin mi lakih tlangleng thei mi thianghlim ah a rak cang. Leviticus a tumpi 15 a fate 25 sin 27 ah hi thu hi kan rak hmuhmi cu, nunau cu thlatin thi a neihmi ih hlei ah ni tampi thi a neih ahcun, asilole nunau dan kel lengih thi a neih ahcun mi thiangfai lo a rak si. A ihnak, a tonak pawl a ziang hmuahhmuah khal thiangfai lo an si thluh. Cuih thil a thamtu khal mi thiangfai lo a si. Cuih thil a thamtu pa cu cuih ni zanlam tiang mi thiangfai lo a si ding ti a rak si. Curuangah a si, cuih nunau nu khal cu Jesuh in dung le thoi in a rak zoh tikah a thin a phang zet. A san cu amah ih ruangah Jesuh cu mi thiangfai lo ih cang ding kha a rak si. Asinain Jesuh cun a damlonak le a thianhlim lonak pawl a thianghlimter ih, curuangah kan ningzahnak le kan thianhlim lonak pawl Jesuh in in zahpi ve lo ih kan zumnak vekin in pe ding le in damter dingin a man cia ringring. Cuihsin, bawi pakhat ih fanu khal cu mipi pawl hnenah a thi lo a si, a itthat a rak ti tikah, cuih thiraltu pawl cun mi tampi cun an zum lo ih an rak hnihsan men. Asinain cuih a thinu ih pa cun a rak zum thotho, a nungter thei ti cu za ah za in a zum. A zum vekin a fanu cu Jesuh cun a nungter sal, a rak nung ngaingai. Curuangah u le nau pawl, kan zum a si ahcun kan zum vekin kan ngah tengteng ding timi hi a rak fiangtertu a si. Thuthangṭha kan simmi a simtu le a ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.